Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tuni chu kaboi le e yang ina ko. Ajeh chu i topic mu he claim lahdoh ding dan na min, copyright claim nahin pe chu iti lahdoh dam ti chu. Nahin sei chu kabol hin na. Kabol ong kabol vetsah nanga, live proof ma kahin vetsah de na. Ai ma video khat langa chu ka aboina chu ka seinom chu hile. Kei hin video copyright claim ti ho kana neilou hi jeh chun, midang koma ka hol le le na status nang ka pe in hi vang chu koima chan aneilou hinte ka ging che na. Imcha respond hin bol hi uvin. Cha he nilhah a upload di hi jeh chun kong kaboi thovin cha he. A last na chu upai umlou phat na chu kei le kei kiti le ka channel dang khat, vlog channel a ho video ka semin, ten la kol ho la kiti yang le, volleyball ti ho la ho ka koi le. Ka koi koi a chun claim ahung poi na, ka vet na le ko, minute ijat ham che tan ahung hi in. A chu tia chu um le kiboi, kigei get get in te ka tia, kahin share he na, khat na he tech channel pa, tua channel pa he kahin share he chi link chu. Kahin share in, nahin vet jeh uva chu, chi ipi video ham tia amahon checking hin bol u he na YouTube team in. Checking hin bol na uva chu amu doh uva direct after 5 minute na chu copyright claim hin bol pai jeng u he. Ahi chu cha chu a danger in te, ka channel khat nong chu a ho le delete thei lang chena hung um pha de, hung um pha thei he na. Ima chun chu lang ho chu ka gel pon. Kahin show thei ding. Kahin show thei a, ahi phot le ka tia kahin bol hi. Cha chu channel hung se nong le nang hon na um na ve na. Ka sem kit de channel chu kho apoi. Nang hon nahin support kit diu ti chu ka tahsan dia chun, tia chu ka bol chop ming he. Ipi le kipat masang a chun, ka min chu le Bonga hin, tuna i sei diu chu copyright claim iti lahdoh dam na. Cha hi jat thum um in, jat thum um a hin a lahdoh ding dan. A jat thum a kahin sei di hin. Te a last pen a kahin sei a jat thum na pa kahin seina hi, asunga thum um kit na he na. Chong chu kahin sei tha de. Hijeh chun, abul a kon a jon a gei phachan nahin vet diu. Na claim, na copyright na video a um chu, phatecha na kilahdoh thei de na ti chu, phachan nahin vet diuvin ka tem uve. Okay, direct pan pai tau ten. Cha hi screen a kahin pe he chi he video. Tu jingkah a chu ka upload he na, jo le le a kiti le. Jo le le nilhah lang hi din ki upload hi. Som gin ho a chu ka upload hin. Cha hi chi hi hin. Ani ka upload hin copyright chena ding a hi. Khat na hi thil khat semna ding a channel khat hung chavai ding kiti hin. Khat hi claim hin bol loi uvin ka kino e, na chi ka koi hin. Cha hi anoi pa hi, ahin bol va hi uvin, ama chunga pa hin bol va u he. Cha hi anoi a phacha kipe a hin copyright claim kisun a he na. Chi copyright claim hi iti lahdoh diu ham ti le, number 1 a ga seinom chu hi le, thum um e ka tin a chu khat na chu hi le, chi video hi claim a um lou ding na dei a le, ahilou na channel a claim um lou ding na dei a le, na video chu direct na delete thei he na. Ti chu number 1 hin. Ani na chu hi kina le, tia hi claim ahung um ta a hi le, ipi na bol ham ti le. Chi hi na download ding, na video hi na download ding, ten le anung background na koi kha hi le, anung background chu suthip min lang. Ahilou le, ei ho, ei mi la ti ho na koi jeng in na. Ei mi la hi kon khat na copyright, tu gei a vang copyright che lou lai hin. Koi jeng in, copyright um lou mai thei jo he na. Ten na re-upload ding, na re-upload ten le chun um lou tai. Ten khat na chu athum na pa hi, a process them khat sao jep ma hin, asunga thum um kit na hin na. Cha ipi pi ham ti le. Abol ding pa bou chu copyright aga lahdoh ding pa bou chu live a kahin pe di hin. Chi masanga chu iti lut diu ham ti le. Amasa pen a i che diu, na Chrome browser hilou le. Na Chrome browser hilou le, internet a na lut ding na, na lut ten le, hoi account a chu copyright um ham cha chu na lut ding. Iten achung langa symbol um a hin, cha kahin pen screen a. Achung langa symbol um pa, na profile um a hu na lut ding. Na lut cha ten le ti a hi hung um de he. Na channel a chu your channel, Create Studio a na lut ding. Create Studio a na lut chai teng le chun, tia hi interface hung um kit ding na, na channel profile ho hung doh ding. Chai ipi na bol ding ham ti le, content a noiya video symbol umna a na lut ding na, video symbol umna a na lut teng le, na video ho jouse chu list na hung um ding, chuti banga hi hung ki list la ding hin. Chai hi jo a sei bang uva copyright claim um e ka ti chu, chai hi ka hin zoom in, zoom ding hin, pha chan ve uvin na. Chuti a hung um ding hin. Visibility kiti a hin public a hin, bana chu copyright claim um in, te a date jong um ding hin, te la view jong um ding na. Mi ijat in vet nam, te la a masapen a na title um ding. Chai hi copyright claim umna a chu na click ding. Na click chai teng le tia hi achung langa hu copyright claim, copyright protect content found. The owner allowed to content to be used on YouTube, kitin a noiya hi details kisun e na. Details a hi na meh ding, na meh chai teng le chun, tia hi page neocha hung doh ding hi. Tia hi page hung kisem ding hi na. Screen a hi cha um banga, chai video copyright details kiti hin teng le, chai hi a noiya hi kisun a hin ipi la na koi ham, ahilou ipi jeh a kon na video chu copyright hung cheh ham na, chuti kisun ding hin. Kei a hi chai la ka koi hi, kicheh tha, kicheh thet na la ka record na ka koi hi jeh chun direct hin bol hi. Ijat minute chen ham ti le, ijat second chen ham ti. 21 second a kona 36 second kikah a chu la ki play hi jeh chun, chulai don tah chu copyright claim hung hi na. Chuti copyright claim la doh na ding a chu ipi bol ding ham ti le, a kom a, a ning langa hi na. Chai three dot um in, three dot na hu na che teng le chai thum um a hi, ka jo a ka sei banga chu. A thum kisei a hin thum na last pen pa a chu thum um kit na ka ti chu che hin. Chai ipi pi um ham ti le, trim your segment, kiti a hin replace song, mute song ti hi na. Chai hi khat na hi trim na bol ding na cut ding na, chulai pa minute chen chu na cut ding. Na cut ding, ahilou le, a noi pa hi replace song, chuti na meh a le, na background ahilou na la koi chu na khel thei na, exchange na bol thei hin. Te mute na hi na koi a le, chulai don tah chu thip beh cha silent a che ding na. Tua example a ka hin pe in, cha a kona hi, ipi tai, live a ka hin bol ding hi na. Chuti na bol chai teng le, tia hi hung doh ding hi, mute chu na meh chai teng le na. Mute tia hi hung doh kit ding hi. Chai ipi hung doh ham ti le, mute all sound when song play, kiti a hin. Te mute song only na. Hoi pa hi na dei ham. Na dei pen pen na ki select ding. A noi pa hi ken ka select hin, mute song only beta kiti hi. Chuti ka meh ding. Ka meh chai teng tia hung um ding na. Chai na ve lang, pha chan na ve lang. Chuti jou teng le hin continue hi na meh ding hi. Continue na meh ding. Continue na meh teng tia hi page hi hung i khat ding na. Page hung kikhel ding. Chai page na hung kikhel na hi, a chung lang khu vel chun video editing is in process kiti a hi. Tua hung process ding bou hi na, chomkhat na nga ngai. Chai hi, tua ka bol pa hi 30 minute la hi na. 30 minute la jeh a chu kigei jep mai thei hi ma, direct ka hin cut na, last na, live pa ka hin vetsah kit ding hi na. Tia hung min chan pha chan ve na ka zoom hin. Tia na zoom, ka zoom a ka vetsah chulai a hi, video noi don tah a hi box lima hung um hi na, chuti processing che a hin. Chuti jou teng le na hin back ding, na back teng le, na profile a chu na lut na le claim hin bol loi uvin ka ti na video chu, na video pen chun claim na bol na, claim hin bol na video pen chu ve le chun processing kiti in tin. Chuti processing chu chomkhat na nga ngai u e na, chai hi internet peh jong a ne ding hin, kei a 1 GB kichai tai tua. Ni thum video ka upload na, ka delete na, ka upload na. Te lang page hoi lang na ka chen a kichai hi na. Chuti jou teng le chun chomkhat jou teng le chai hi direct ka hin cut ding hin. A last teng ka hin vetsah ding hi na, a process jou teng le. Chai hi ka lut kit na. Refresh ka bol hena, refresh ka bol a le, tua hi claim um talou hi. Tua direct public a hi, public hin, iten khat na hin non kiti jeng hi. Ti tabang a chu copyright claim hi ladoh thei hi ti hi kaga hetsah hin. Ahahpon hetna le abaiya bai ding hin na. Ahivang chu hi akiche pen chu internet pek che hi. Ten video jong sao val tan, ngaphot utin. Naphatchompi a le YouTuber nahi le, nahin phatchompi le chu katahsan in. Ipi dan tile claim hi um teitei ahi na. Naloi ho a kona claim hung thei hin, tile dangdang a kona hung thei hin na. Hijeh chun ahung a le direct nakisem phat jeng thei ding hi, ti chu kaga sei nom hi. Chan chu hi, kakipah e.